Ito ang 107.7 Energy FM. Araw at gabi mo'y tunay na sasaya dito. Sagot namin, tugtugan, kantahan, walang patid na tawanan at kulitan. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number 1. Energy. Ito ang 107.7 Energy FM. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep.What?Tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number one. Energy. Pangga, Energy kaibigan mo. Pangga, Energy ang numero uno. Kaya't bumangon na at isigaw mo. Same, same, pero iba. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Naka-Energy na ba ang lahat? Lagi, lagi. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasabay ng inyong paggising sa umaga, mga balitang matapang, hindi matabang. Buena Ronda! Ihahatid door to door sa inyong mga tahanan. From here, there, everywhere. Buena Ronda! Ihahain ang patas at mga positibo at negatibong pananaw sa mga kaganapan, whether you like it or not. Klasik talaga! Buena Ronda! At ngayon, narito ang inyong The Good Vibes Man na papalit sa nakasanayan niyong umaga, Kasimanwang Malbert Dalida sa Buena Ronda! Buena Ronda. Kasimanwa Malbert Dalida, Buena Ronda. Classic talaga. Buena Ronda. Buena Ronda. Classic talaga. Buena Ronda. Buena Ronda. Good morning. Magandang umaga po. Oy, mayad-ayad nga agahon, bilog nga probinsya't Akean. Mayad-ayad nga agahon, bilog nga banwa't Kalibo. Ag sa gihapon, I love you, mga pangga. Buena Ronda! Buena Ronda! 2 minutos makaligad sa oras it alas 5, mga kasimanwa, una sa tanan, dayawon ang Dios sa gihapon sa bag-ong adlaw nga nag-abot sa aton nga kabuhi. And thank God, it's Friday! Buena Ronda! Buena Ronda! Pangpilang Biyernes kita ngara? May sambatong Biyernes pa. Mabugto kuno rong buean it Hunyo. Masunod dayon si Lolo Julio. Good morning sa tanan-tanan nga mga may mga lolo nga ro anang pangaean si Julio. Ano man ana nga pangaean hay kon sa Amerika ka, sa ibang nasyon, mga English speaking, mga kasimanwa, Julius. Pag iya sa aton, Julio. Nagaiba ro aton nga pangaean pag-abot sa iba nga lugar, no? Kon i-allow ka nga i-translate, pero hay siyempre, ngaean mo ta ron, eh. Halimbawa, adto ka sa United States, hay Mark. Iya, dapat Mark man ana nga, mga kasimanwa, di pagbaylihan. Baliskaron mo, iya, Mark. Pag-abot idto, Mark man gihapon. Pag-abot abi sa Spanish speaking countries, hay paalin, Kasimanwang Vince Imahe? Marco. Vino de agua del Pataranta, Marco de la Hoya. Anyway, sa aton karon nga mga tagpamati, sa aton man nga mga early live streamers, good morning kinyo tanan-tanan. Hara eoman, magaililiba kita paagi sa raya nga palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa uman, adlaw kita nga Biyernes, ha? June 21st, 2024. Nano lang ro mga masako-sako nga selebrasyon? Kita pa nga mga Pilipino, kaabo kita it mga selebrasyon. Mga kuno Christian-related celebration. Mas malala ta gid ron, kasimanwang Vince Imahe, kon maging Marcy imaw. Naging bayit. Abo ro excited sa paabuton man ngara nga Lunes, ha? Kapistahan nga matawag at kaubusan nga mga piyesta, no? Ba, makon kon mga sinsero eang ra nga ginaselebrar, grabe eon gid ka siguro kabalaan rong kalibutan. Wa siguro it makaisip kung mga ginatawag ngaron mga tangke de giyera, mga rockets, mga kon nano ron nga pangkalibutanon nga giyera. Hay, siyempre, kon tanan kita may pagpalangga, tanan kita may respeto sa isaea ag isaea. What a wonderful world, literally. By Armstrong. Ano ngani first name na karon? What a wonderful world. Pero siyempre, ro tawo, suno sa mga eksperto, mga kasimanwa, duna rong pagiging maiya-iyahon, duna ro pagiging swapang, bangod eamang sa kahadlok nga ginatawag. Hadlok kita maeabawan, hadlok kita nga maubusan, hadlok kita nga malipatan, hadlok nga indi kita ma-recognize, hadlok kita nga basi indi kita pagtaw-an it igtaeupangod. O, sa mga hadlok ngaron, duyon man, ano? Mga panahon pa it mga invaders nga ginatawag. Basi sa ulihi, maunahan kita't ibang tawo, mag-ilinisot atong lugar. O hara ho, i-invade naton do nasyong Pilipinas. Bangod man sa kaswapangan, i-invade naton do nasyong Pilipinas. Abo gali sanda rito it mga dunang manggad. Pang-ulipunon naton sanda. We will make them kneel down before us. Buena Ronda! Buena Ronda! Pero tapos eon mana rong ginatawag nga invasion. Quote and unquote nga invasion. Ginbinlan man kita nanda riya it mga sari-sari nga kultura, sari-sari nga kaalaman, abtik. Pero nag-antiguhan kita, mga kasimanwa, bukon nga technology, kaaeam rong na-adapt naton, kundi literal man nga kaswapangan. Because also of the fear nga ginatawag. Hara ro kwarta, ginasugo ta ikaw, ginabayaran ta ikaw. Halina, bue-a ro muhon to sa ay kasimanwang Vince Imahe nga eugta, ipasueod-sueod riya ro aton pa gid o anda nga property, daea riya. Maeapad ay kasimanwang Vince Imahe nga property. Agawon naton. Adu in mga duna nga pamatasan nga wa man na ki nagabuhay sa kalibutan dahil ngani realidad, indi naton madaea sa pihak kinabuhi. Buena Ronda! Buena Ronda! Mayad kunta mana, partner, kon eugta eang mana ro andang haagaw, hay pati kunta ro mga masakit, ginpangdaea nanda. Anyway, something to think about man lang kumbaga habang kamo runa abi hay naga-dreaming-dreaming pa. Abi, tama eon nga dreaming ron ho. May mga obligasyon, may mga trabaho, may mga dapat pang agtunan makarang agahon it Biyernes ngani. Bangon, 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 bangon. Buena Ronda! Buena Ronda! Bangon ag ibhan ninyo inyong kubos nga alagad, kasimanwang Malbert Dalida. Hasta kita alas 6 sa agahon, paagi sa aton karang palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Asusugan nga mata, kasimanwang Vince Imahe, akon nga dila, masakit. Kon amat may mga nagapaeagyo nga mga tinaga nga nagasungaw. Sa tanan naton nga mga gasoline stations, mga naka-duty pa nga mga security guard, sa mga pribado ag pangpublikong ospital, sa tanan nga mga karinderya nga bukas eon, sa tanan nga mga police stations nga wa gid nagapanirado it puwertahan. Indi dapat siraduhon dun, no? Sige eang, may mga kuwan kita karon, may mga estima nga ginatawag. Hadumduman ko man lang si former Police Lieutenant Colonel Richard Mepania it Kalibo PNP. Abo ka ting kato't masayran kana. Dapat yung pintuan ng police station, hindi ganito eh. Dapat nakabukas to 24 hours eh. Mga makaruyon baea. Nowadays, pwede man nga sirado kon gabii. Galing hay siyempre, transparent na imaw. Salamin eot-a. Hay sa dati naton nga Kalibo PNP Station, bukon, may dekorasyon nga salamin, color. Anyways, sa tanan naton nga mga early travelers, early market goers, thank you so much. Kami ro inyong ginaobra nga background, ha, sa kon anano ro inyong ginakuti rinha. Pero siyempre, speaking of kuti, pakikuti man do inyo karon nga mga cellphone. After all, una man kamo. Paki-like and share aton ngara nga live stream. Buena Ronda! Buena Ronda! Be reminded, ha, again and again and again, mabatian man kita via Aklan Cable Channel 3 o Paradise Cable Television, mga kasimanwa. Sa mga igmanghod naton nga always nakatutok katon, sa tanan naton nga mga pangga nga padayon ag pirmi nagapamati, nagapati ag nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo. Sa mga residente, 16 tanan nga kabaranggayan, iya sa bilog nga banwa it Kalibo, ay, nano? Buena Ronda! Buena Ronda! Apisar kon haeos pirmi-pirmi nga mga drug buy-bust operation, sa gihapon may mga igmanghod kita nga maybe nalilipat or wa gid nagaungkat. Buena Ronda! Buena Ronda! Kaeagko man ato nga mga sachet to ah. Sobra 300,000, mga kasimanwa, rong estimated value. Naghalin sa isaeang ka 60 years old nga lolo, mga kasimanwa, una sa Tigayon. Taga Regional Drug Enforcement Unit 6 ro nakadali. Buena Ronda! Buena Ronda! O, sayuron ta hinduna ro mga dugang nga informations parte dikaron, mga kasimanwa. Sa tanan man naton nga mga igmanghod sa bilog nga isla it Boracay, sa mga taga Manoc-Manoc, Balabag and Yapak area, sa mga taga mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, Makato, Numancia, Malinao, Lezo, Libacao, Madalag, Balete, Batan, Altavas and New Washington. Welcome, of course, sa palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Kumusta rong Kaean-an sa Kalye kabii? Makon mamumasyar-masyar kita, basi galing makon umuean. Mayad man dun nga kahigayunan, especially para sa mga nakabaton kahapon it hapon it daya kara nga AICS. Bugay-bugay man din, adto man to sa Kaean-an sa Kalye, no? Galing hay, I don't know, wa ko kasayod, ha, kon pila rong presyo, pila rong kaean-on, or presyo it kaean-on, mga kasimanwa. Importante, bisan papaano, suportahan ta lang mat-ana ro sarili naton nga mga negosyante nga mga Kalibonhon. Intindihan ta man dun, siyempre may mga staff man nga pasweldohan. Pilang adlaw ra ay, hinduna, hasta pa't 22, hin-aga, no? O, tapos may sa Pook pa gid. Kon kunta literal nga pasaeamat, pasaeamat, no? May man to kahapon pag-cover ko idto hay, ako personally, ha, naila man ako nga ginbutang man idto ro imahen ni Señor San Juan Bautista. Ro focus baea. Wa ko ngani man ma-cover fully rong kon ano pa nga mga mensahe rito kahapon. Ay para sa iba nga mga nag-aeagi rito, nag-order kunto't mga pagkaon, haabo pa ta mana nga mga mensahe nga kaon eon baea. O, sin-o ro mga idto kahapon ay? Ay, wa to si Mayor, pagkakita naton hay si Vice Gov Boy Quimpo, si Board Member Quimpo man, si Vice Doc Cynthia Dela Cruz, si SB Marte. Basi ro iba nag-aeabutan pa gid ku ulihi, no? Ngaron nga likaw-likaw man abi ako sa mga maruyon ngaron nga mga coverage ay, I don't know, wa pa kami haeos kaistorya ku iba man nga mga media people iya sa Aklan. Kon amat abi hay may pagkaseloso ro kuan, ro mga copyright ngara ho. Mahigop nanda rong sound hay bugto kat. Di baea, pareng Greggy Gregorio, Iki, good morning, partner, sayod ko man nga you are very busy these days. Again, of course, pagpanamyaw ta man, ay siyempre, sayod ta nga may mga kasimanwa kita nga bukon it iya sa probinsya it Aklan. Pagpanamyaw man naton, of course, sa tanan naton nga mga kasimanwa sa mga neighboring provinces ta, Capiz, Iloilo, Antique, Guimaras, Negros, Bacolod. Sa mga taga Palawan area, Masbate, Romblon, so sa bilog nga Panay Island, bilog nga Western Visayas, bilog nga Region 6, bilog nga Pilipinas, bilog nga kalibutan. Buena Ronda! Buena Ronda! Ano, by the way, rong update sa ginasugid ngara nga panakawan eoman it manok una sa may banwa't Lezo? Baw ah. Hunyo pa ngani. Ay, basi masabat man ta ro iba nga mga tikwian it mga manok, kaman mahueat pa ta kami it Agosto. Wa ta't orasan dong gutom makaron. Aron do madali nga obrahon. Manakaw ta't mga manok nga inugbueang ho ag i-deal man to sa iba nga probinsya. Kon amat baea, no, nakakadumdum ka lang mat-ana, in fairness, generally speaking, indi gid kuno kita ngani dapat nga magtilinipon it mga dutan-on nga mga bagay, mga material nga mga bagay, maguwa sa indi ta man madaea sa pihak kinabuhi. Abo nga mga posible nga magbuoe karon kimo in one way or the other, ha, maybe pakusog. Pero iba, literal nga tiid-tiiron ka sa kagab-ihon, kon siin ikaw nagapahuway. Kon amat hay mga nakasayod baea nga mga kaeapit mo una. Ay, mana, mayad lang man kana nga tinakawan ana nga baraka ay haning masyado. Di baea? Mayad lang man mana nga sinueod ana nga restaurant ay haning babaan. Kuripot pa mana. Ay, mayad lang man mana ron nga ginsueod ro ana nga panimaeay. Ay man, indi man makaon it sapat ana nga batasan. Sarili na nga mga timbang, sarili na nga mga kabulig. Makagaba-gaba ro anang batasan. Bukon mana imaw it fair sa pag, tawag kara, bukon imaw it tama magpasweldo sa mga tawuhan na, et cetera and et cetera. Mingko ginausuyan gid it paagi baea. Ay tama lang man dun takawon ana nga mga manok, pila ra to sa report mana, 15 bilog, 20 mana tanan to. Wa man mana't business permit anang farm ngaron, anang manukan. Buena Ronda! Buena Ronda! Hay gusto nanday magapit mana sanda sa alkalde, magapit mana sanda sa munisipyo hay. Operate muna bago permit. Buena Ronda! Buena Ronda! Ay, siin ka eang maagto ngani? Ay, pangabuhi ta ngara sa ibabaw kalibutan, no? Importante man kuno, wa kuno kita it ginapigos, wa kuno kita it ginaeapas, wa kuno kita it ginasimo-simo. Hay kueang ta ron. Dapat ana ngani karon, mga kasimanwa, sa minatuod eang, wa kita't ginaeapas nga layi it tawo, wa man kita't ginaeapas nga kasugoan ni Dios. Buena Ronda! Buena Ronda! Nano rong pinaka-latest, by the way, nga mga scenarios man? Makon ginasunuran gid anana ko kabii ro mga videos ngara halin to sa West Philippine Sea. Pero ro iba nagakilinomment bukon mana't minatuod ron. Mas mayad nga bantayan ta sa nasyonal. Pangamuyuan ta man aton nga mga kasoldadusan. Kag labaw sa tanan, i-pray over ta man abi, sueod ta sa aton nga mga prayer intention ro mga nagakaeatabo ngara sa atong nasyong Pilipinas. Ang pangutana, seryoso. Ano, handa kita nga makipag-away kung kinahanglan hay? Batasan naton nga mga Pilipino, indi man tanan matuod, ha. Kita kita't foreigner nga namat plangga-plangga ta. Kato ta nga tiyempo anay, ginapabantayan ta. Basi kon mga magsakop pa man iya katon ron. Pero aton tanang isog, ginagamit ta sa isigka-Pilipino ta. Indi magtueok mana, bun-on ko ikaw. Kaugtas kaya magtan-aw to sa video nga ginaapi-api ro aton nga mga Philippine Coast Guard hay aki nagapaukoy lang man. Tan-awa nagakilinomment, pag-uli lang abi mana kamo haning, mga wa kamo't mga pueos. Buena Ronda! Buena Ronda! Nagatan-aw ka. Dali eang gid, alas 5:20 aton karon nga oras, mga kasimanwa, magapanumbalik kita pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders, pangabay. Hueat-hueat sa nga muruna. Buena Ronda! Buena Ronda! Fatty liver bala ang imo problema? Mag DTX 500. Ang DTX 500 may compound nga Momordica charantia nga nagahatag proteksyon batok sa liver failure. DTX 500, ang best friend mo kontra fatty liver. Bakal na sa mga butika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid tatlo ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga butika. DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar, nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Gintilawan ko man ini, nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay may ara ini gali sang ampalaya extract. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership, at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Maayong adlaw. Ako si Brian Rivera from the Heartthrob Bullies of Iloilo. We are a group of American bully owners and we gather together to talk about how we can become better fur parents. Sa kadamo sing obra, I need to take care of myself by eating right foods and regular exercise. I also have MX3 capsule, cholesterol and fat-free. Wala na akong hahanapin pa with MX3, tunay, natural at orihinal. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo, assignment ni Bunso, at video call ni ate sa abroad. O kumustahan nila nanay at tatay, sila'y iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. Kasimanwang Malbert Dalida, Buena Ronda. Magandang kalusugan. Sino po sila? Si Dolores po. Taga-saan po kayo? Anawan, Ocampo po. Kayo po, nanay, umiinom na ng ating rice coffee? Opo, matagal na po. Nung kayo po'y uminom ng ating rice coffee? Magaling na po. Hindi na po nag-ano yung blood sugar ko. Mababa na po. So, nakatulong nang napakalaki yung pag-iinom po ninyo ng ating rice coffee? Napakalaking tinulong talaga po ng rice coffee po sa blood sugar ko. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Allen's Mart and Allen Merchandising. Mga suki, may balik promo na sa Allen Merchandising and Allen's Mart. Pabugas-bugas sa gihapon eang kita. Raffle promo. Sa Allen's Mart ag Allen Merchandising kamo mangompra. Ag may raffle ticket promo ka na. Magadaog ka eon, buenas pa ra ing baraka. Sa gihapon, mga suki, abante na! 50 ka sako nga bugas, winner ka! Allen Merchandising and Allen's Mart, nagapanubo kami kumo kamo pinaeabi. Pabugas-bugas sa gihapon eang kita! Raffle promo! Per DTI Fair Trade Permit Number RVI-AKL-02-010, Series of 2024. Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Sino ba nagsabi na wala nang libre sa panahon ngayon? Kami! Meron. Saan? Sa Life Extension Medical Clinic and Pharmacy, libreng medical check-up kasama ang mga medical doctor partners. At dito po sa Kalibo, pwede po kayong pumunta sa Rescate Building, Mabini Street, Kalibo, Aklan. Pwedeng-pwede po kayong tumawag sa 500-9905. Text and call 0917-318-1194. Libre pero de-kalidad na medical check-up sa Life Extension Medical Clinic and Pharmacy. Araw-araw for longer life. Buena Ronda! Buena Ronda! Maayong adlaw. Ako si Grishalan Espino from Iloilo. My friends made my life happier and brighter. Gani, they introduced me to MX3 capsule. Masaligan ko ang MX3 capsule kay cholesterol and fat-free ini. I also love MX3 coffee. Plus points pa kay high source ini sang calcium and vitamin C. I love MX3 just like I love my friends. Permi mo gid masaligan. Diri na ko sa tunay, natural at orihinal. MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa, alas 5:26 eon sa agahon. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwa Malbert Dalida, Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Balik kita, mga kasimanwa, sa pinali nga porsyon it aton ngara nga paeatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Saeamat gid sa mga live streamers naton nga wa nagahalin, ha, every time nga mag-commercial break kita, no? Naintindihan ta man nga may mga kasakuon man kamo makara, especially mga agahon ngara abi, no? May mga nagabukas it anda nga mga establishments, may mga bakeries una, no? Oh, speaking of bakeries, ha? Mga bakery naton iya sa banwa it Kalibo nga kita ro ginapamatian. Thank you so much gid, no? Good morning sa mga taga, ano ngani ro iya sa may shopping center, Filipino Bakery. Oh, good morning, good morning. Buena Ronda! Buena Ronda! Anyway, speaking again of kun ano man nga kasakuon ta makarang adlaw, medyo nagaduda kat imo nga magpanaw. Ano, maeain ing pamatyag ay, ano, taas imong blood sugar? May diabetes ka? O, don't worry, be happy. Hara ro sabat sa imo nga baeatian. DTX 500, mga kasimanwa, ro DTX 500 may tatlo rang ka anti-diabetic properties, no? Charantin, nagapanubo ra it aton nga glucose. Vicine, nga nagakontrol it aton nga blood sugar, ag polypeptide nga may kaparehong epekto it insulin. DTX 500, partner naton da kontra sa diabetes. Sa uman, ro DTX 500, mabakae sa mga botika ag sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center, Rependors Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Buena Ronda! Buena Ronda! Linglingon ta literally aton nga live stream, ho, aba, Susmaryosep, from bottom to top, kasimanwang Aquileen Placido Bernosa. Good morning sa tanan-tanan nga mga taga Tibiao, Altavas, Aklan. Thank you so much and God bless everyone. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang partner, parekoy, Greggy Gregorio, ha. Duyon do the best karon, Kas Malbert Dalida, wa kita nagaagrabyado, ag wa kita nagapasakitan nga tawo. Amen to that. Buena Ronda! Buena Ronda! May mga time man matuod kun amat nakakapanumdum ka nga hamat pobre ta ako man. Ay basi kun may purpose mat aron duyon ngaron nga sitwasyon, ha? Obserbahan ta sa sarili ta, ano, may pagkabugae kita kun amat. May pagkahambog kita, no? Kapin makara nga bisan, mga kasimanwa, nga pigado kita, bukon kita it fortunate kun ikumpara sa iba, no? Ay kapin pa gid ayhan kun kuwartahan kita, basi kun kada kita ta tawo nga tueok-tueok aton eon ta pungueon, tawo lang. Sino ka gid ay? Buena Ronda! Buena Ronda! Indi man tanan nga aspeto, mga kasimanwa, it ginatawag kapigaduhon or kapobrehon hay pasakit ron tao katon, di ba? Pasaeamatan ta lang. May mga anggulo gid ron nga pasaeamatan mo pa nga pobre ka. Ay, mayad ngani, pobre ta ako ngara. Ay, wa ta pagsudla it manakaw ro akon nga baeay. Buena Ronda! Buena Ronda! Di ba, kasimanwang Reynaldo Regalado? Shout out kami sa Barangay Lumaynay, mga family Regalado, De La Vega, Gallardo, Matias, Elias. Thank you gid. Buena Ronda! Buena Ronda! Partner, kasimanwang Roderick Reynon, ag sa mga taga Badio, Numancia, good morning kinyo tanan-tanan. Kasimanwang Mark Jeter Canido Gregorio, partner, very good! Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Sauyasa, good morning. Kasimanwang Rosfino Gregorio, kaabo nga mga Gregorio family, no? Buena Ronda! Buena Ronda! And again, kanday Mr. and Mrs. Vince and Maria Leni Rebito Imahi and family, good morning kinyo tanan-tanan. Kay Brad Michael Villanueva Solina, of course. As always, saeamat nga abo sa pag live stream sa aton nga paeatuntunan, no, sa mga taga Laguinbanua West, Numancia, Aklan. Kasimanwang Rosario Yecla Matera, of course, mga certified nga mga suki. Buena Ronda! Buena Ronda! Alas 5:31 aton karon nga oras. Kabii, mga kasimanwa, no, mga alas 7 pasado sa estimate ko, ano. Ato ngani nga mga taga Region 6, Regional Drug Enforcement Unit, nagpangayaw pa iya sa probinsya it Aklan para sa isang ka buy-bust operation. Buena Ronda! Buena Ronda! Sari-sari rong panan-awan karon it mga Akeanon people, no? Parehas man ron naton nga may mga anggulo kita nga nakikita. Kun imo ta anang pasundan it buot, ngawa ka man. Mga taga region pa gid, nano ro amon iya nga mga kapulisan ay, wat ginaobra? Buena Ronda! Buena Ronda! Ato ngani nakabutang on gid hay joint operation gaki. Buena Ronda! Buena Ronda! Di ba? Wa man kita kasayod kun nano ro mga arrangements kun amat, di ba? Importante karon ta, mga kapulisan naton nagabueuligan. Buena Ronda! Buena Ronda! Sugpunan ta eon aron nga detalye dugang sa ruyon karon nga ginkasa nga joint buy-bust operation it aton nga Regional Drug Enforcement Unit ag Kalibo PNP. Nakastandby sa pihak nga linya si kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar. Report. Energy Police Report. Kasimanwang Mary Joy, good morning. Nano balita? Yes, Kas Malbert, hay nakapahuway man sa raya karang nga mga heinous crime, no? Halin kahapon hasta sa nagabii, sa makaron nga oras, Kas Malbert. Sa aton karon nga pag-check, no, sa tagsa-tagsa ka mga banwa, iya sa aton karon nga probinsya it Aklan, iya sa aton karon nga Kalibo PNP, raya eang gid nga lolo, no, nga hadakpan ngani sa raya kara nga ginpatigayon nga buy-bust operation, bali joint element it aton karon nga Regional Drug Enforcement Unit ag aton karon nga Kalibo PNP ngara, Kas Malbert. Ag raya kara nga suspect nga sangka 60 anyos nga lolo hay iya makaron, no, ginbalik eon matapos imaw ra nga ma-drug test sa may bahin nga it Capiz, no, kabii, Kas Malbert, hay kaina nagbalik imaw mga karon sa oras alas 2:30 kaina aga-aga, Kas Malbert. Okay. Hindi kat alas 2:30, 2:30. Ay, sorry. Wa gid siguro ka pangapiraw, hay agahon pa, tuslukon. Okay. Wa ka tingali ka kape, no? Mainit nga tubi ra akon nga ikinainom kada. Mayad man, oo. Bago magpaligos, Kas Malbert, hay mainit nga tubi. Hadlok ko man siguro. Hindi ako sa kape, basi nerbiyoson kita. As in, imaw nga lock-up cell banda? Ari imaw sa, ano, sa panglalaki mat-a. Actually, naka-kutson si Lolo ngara, mga ano nga kutson, basi gindaehan, oo. Gindaehan kutson. Nayang, nagkublit kakon karon kabii ro pilang ka mga miyembro it pamilya, nakilaea naton, no? Ag may mga dugang mat-a nga mga informations kita, although wa eon kita makahingabot gid, nag-program pa kita kabii, pagkasayod naton. Hay dati man gali kuno ron imaw nga nagagamit baea. Ag nag-untat kunta. Ugaling ro ginabasoe ta it ana pilang ka mga pamilya, ro barkada, kasimanwang Joy. Buena Ronda! Buena Ronda! So, ruyon, no? May mga nagakukontak-kontak pa ngaron kun amat, no? Nadumduman ko man ni anay ro gin-report ko man ngato nga isaeang ka surrenderer, gintaw-an, naka-avail eon ngani it program, livelihood program, tapos nangawa kita nga nagsirado man makon daya ngara, tapos naduea, bayaw-on kwenta, gin-buy-bust man ta, gali, nag-uman, engage sa pagbaligya, kasimanwang Joy. O, hay ginpangutana naton, ginbubaliswa it pangutana, umako man, do anang sabat, huya man abi ako sa akon nga barkada. Buena Ronda! Buena Ronda! Hay, maalin ka pa? Hay makara hay kung madakpan ka, hindi ka man mabuligan sing barkada. Pakitawagi mana, bro, ro kuan, bro, ro DILG. Makon sang isip ko, alinon ko ro DILG, nagasala eon bo imaw. No, hay alinon mo hay, nayang, sa mga nagapanumdom at, in fairness and with all due respect, ag sa mga nagapati nga gintamnan, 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 think about it. Seriously speaking, kamo abi una, create scenario kung papaano ninyo maobra. No? Sa mga nagkaeadakpan before nga nagapati, naga-insist, especially sa mga pamilya. Pero pangutana permi ni Police Major Frenzy Andrade, haman, 24 oras nasusubaybayan ninyo imaw, kita ninyo nga wa ruyon naga-engage? O, di baea, mga karuyon nga factor. Pero sige lang, i-fight out ninyo sa korte, inyo man aron nga pribilehiyo kung papaano ninyo kumbinsihon do korte nga gintamnan imaw, et cetera and et cetera. Hambae mat-a ngani naton, kun wa kat imo karon nagaueointra, wa ka gid ing kunta it problema. Buena Ronda! Buena Ronda! Duyon do mga senaryos nga gina-priority ta naton it pagpinanumdom, kumbaga, no? Parehas man sa isaeang ka ordinansa, ibutang abi sa ordinansa nga daya ra imo nga baeayran kun madakpan ka, 3,500 mana, or di ngani 5,000, kabahoe-bahoe gid ta mana. O, ginaawayan ta baea ro amount, pero wa ta literal nga ginaawayan nga mas mayad nga indi ka madakpan, indi ka magbayolar. Di baea? O, hay makaron una pa imaw gali. Katueog imaw, kasimanwang Joy? Yes, Kas Malbert, tueog imaw ra. Bali may kaiping man imaw ra nga, ano man kuno ra, sa buy-bust man kuno ra, Kas Malbert. Wa pa ha-remit. Okay. Sige, sige. O, mayad man dun sa inisyal mo kaina, hay nakapahuway-huway man kita sa mga heinous crimes. Actually, dayang ra heinous crime man da. No, samad it pagpangabuhi, imong kabuhi sarili, samaron mo, aron baea nga mga masubo nga realidad, ginabinlan it problema rong pamilya. Una kita di karon hay kunta hay, nayang, ano baea natawag kara nga nagdahan hay, siyempre, may unga abi mana ron, may ana nga tatay, may nanay nga basi nerbiyoson, bla, bla, bla. Hay wa kita't mahimo ta karon sa duyon nga bagay. Sabi natuod eang, ino, hindi lang naton pagbalita. Hay paalin si President Bongbong Marcos? Hindi lang pag-ibalita, hay basi kun may miyembro imaw pamilya nga may high blood. Ma-trauma imaw. O, sabat na ta kamo kun masabat kamo. Ro system ito kabii sa area, hay grabe ro kuan, ka very slow rong connection. Ag nayang kuan, no? Aron yani, wa ta kahingabot man gid kabii, no? Pero sige lang ay, pero mga nakakuan, nakapaeapit katon nga mga miyembro it pamilya nga nahadlok, no? Basi man akon alinon imaw, basi man akon sakiton, ay wa man makon don. Iya't aron sa Kalibo PNP daehon, Kasimanwang Joy. Yes, yes. Sige. May nakita nimo gali, gindaehan man ta imaw it mga, ano ron, mga may haboe, something like that. Okay. May ano man ta imaw, may ugban, may ana nga mahaga, Kas Malbert, haboe. Oo. Ay, iya man lang man sa Tigayon abi matuod ro kuan. Mga pamilya naman nga iba, somewhere else, di na ko pag-ihambal kun sa siin, no? Ay, importante gin-andaman niya ginakabangtan. Palangga ngani kuno nanda ron nga tawo. Pero in fairness, kun nano man ta ana nga background karon suno sa pamilya, anda ta ron man. Ay, wa kita kasayod lang kun makarang adlaw man don in question, aton nga taga-Regional Drug Enforcement Unit, Kasimanwang Joy. Sige. Yes, Kas Malbert. So, ruyon ro aton karon nga inisyal nga report, maghalin sa aton karon nga may area. Para sa patas sa may tigbuso pagpanerbisyo publiko, ako si Kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar, Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Report. Energy Police Report. Alas 5:39 aton nga oras. Buena Ronda! Buena Ronda! Thank you so much, Kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar. Wa lang kita kabuoe pa it estimated nga timbang, no? O, laboratory man abi karon gaobra. Apan, pagpa-drug test nga ginatawag. Pero sa pulis naton, sa anda nga part, estimated cost is nasa 340,000 plus, no? Eagko ro mga sachets nga to, dumduman niyo man anay sa Tigayon, ano, sorry, sa may Lezo nga to. Ag idto kamon sa may banwa't Altavas. So far, wa pa't naka-break sa among record to, ha. Sa estimated, although estimated man lang, pero siyempre, gina-declare don ninyo. Haeos gatunga sa milyon kung di ako magsaea. Street value, grabe nga sobra pa sa kwan, ho. Ato agi nga dumduman nyo to nga medyo gin-repack ngara nga asin. Pila ta agi anang value kato? Importante ta karon, mga kasimanwa, indi kita mag-intra di karon. Kung nagapanumdom kita nga abi sa mga nadadakpan sa mga buy-bust operations kay minatuod o bukon, kay may korte man kita nga ginatawag, no? Mag-isip-isip kita, abi kon kakon ta ra matabo. Kaeuoy man ang pamilya, kaeuoy man ako. Wa, ibutang ko ta abi nga, bahala ko ta ra, akon niya kabuhi, basta naga-engage ang karon, alinon ko ay wa ko't kwarta, wa ko't trabaho, ay paalin ing pamilya? Maeuwas sa kahuy-anan, abi nyo, one time ano lang hay, senaryo eang, habang buhay nga pagadaehon it inyo nga mga pamilya, mga inunga ninyo. Si tatay ko, gin-buy-bust ko una. Buena Ronda! Buena Ronda! Panginpadlos kamo una, go ahead, fight for your right kung gusto nyo gid, no? Your words against theirs, no? Ebidensya nanda kontra kinyo, laygay man lang aton kara nga seryoso baea. No? Kung nano man ta inyo nga nabubuoe nga mga health benefit. Kung may una nga gina-fight out gid it iba naton nga mga igmanghod, na. Health benefit nga nagbibigay sa iyo ng lakas na kahit saan ka pumunta, sa kapatagan man o sa ibabaw ng bundok. Inyo't aron, galing hay may layi kita ag literal nga bawae ruyon ngaron, no? Samad imo nga paino-ino, masamad imo nga pamilya. Ay, Ginoo ko. Buena Ronda! Buena Ronda! Ba ni Pareng Griggy ay, dumduman ko, Kas Malbert, ing classmate. Oo, oo. Napamatian ka gid nana ing mga balita ko, no? Maski bukon live. Kon sin-o ba nga classmate man? Sige ah. Kasimanwang Ben si May, good morning, Kas MJ. Hambal man ni Kasimanwang Rosario Yek Lamatera, good morning man. Okay, sige ah. Manami pa do pobre o pigado amiguhon, Kas Malbert Dalida, sayod mo man nga mga tunay nga amigo. Di ka pag-aywanan maski ano matabo, hehehe. Kapin taga-bukid, may manok ka pa nga iuli kon mag-adto ka. Matuod man, in fairness, no? Kon ikaw taga-patag, taga-banwa abi halimbawa, nakapangamigo ka sa mga taga-bukid, no? Mga mapinalanggaon do mga tawo sa bukid. Mga kasimanwa. Bukon at ginahambal naton nga ro pagtan-aw ta baea taga-bukid, buki ikaw, manol ka, wa ka tinun-an, indi ah. Kato pa't aron nga tiyempo ang ginhambal man ay. Kasi lininggit, igit mana, mga medyo taga-bukid ka. Diin to impresyon baea, no? You are uneducated, wa ka tinun-an, taga-bukid ka lang. Pa makarang tiyempo, indi ta pwede, basi kibot ka, ha? Nagaarado toro, eaeaki abi mana sa eanas. Gali, ulihi mo nasayuran nga pulis gali ro ana nga ginaeskwelahan, pulis anang kurso, nurse imaw, or kun ano pa una nga professional, galing nag-uli man lang sa anda, nagpahuway-huway. Pero buko't singhan nga pahuway-huway, nagbulig kay tatay na arado dahil si tatay na nagasuporta sa ana nga pag-eskwela. Buena Ronda! Buena Ronda! Ang mga makaruyon baea nga mga senaryo. May akon ngani nga kilaea anay nga taga-Capiz nga pulis. Nalipat ang ako ana nga first name. Dadivas ana nga, Dadiba. Daliba, ayun. Daliba anang apelyido, ha? Pulis imaw sa Boracay, pero pag-uli na sa anda sa Capiz ay nagaarado pa ta. Buena Ronda! Buena Ronda! Ha? Gin-mention kato ron sa Isla Boracay, tag-uso anay rong mga kuan, uso ro, nayang, tawag kara. O ngani, no, kasimanwang Vince May, mas gwapa man dalagang bukid. Kapin pa kon duyon nga uga nga dalagang bukid. Ginmueay kato nanda ro mga salisi ag mga manakaw sa Isla Boracay kat mga nagapangbiktima it mga foreigner baea. Ay, way ka man nakasayod kay Sarge mana nga ra, pulis na gani mana ra. May trabaho, nagaarado pa sanda mag-uli idto, may andang eanas. Di ba? Mga trabahoso ag mga wa nagakalipat sa ginhalinan baea nga mga professional. No? Makon mo ron, ma-advise ko una nga mga aton-aton eang mana nga mga advice. Pag madakpan ninyo sa sunod gani mana, bakuean ninyo. Bago nyo i-turn over sa amon, bakuean ninyo mga dungoe ba nga mga manakaw sa Boracay, anay ho, mga 2008, 9, hasta abi ako 2015 to, ay, no? Pag mga taas ro tourist arrival, abo nga mga bisita, grabe man nga pina-blotter dayon. Tinakawan cellphone, tinakawan wallet, kwarta, kon ano pa una. Hay nadadakpan it pumueuyo, mga amigo naton nga mga commissioner, boatman, do iba ngaron nga mga nagapinanakaw it mga kuan sa bisita. Aho, ginakuan nun, gina-advisean sa sunod, bakuea anay baea before nyo i-turn over sa amon. Kita nyo gid lang. Buena Ronda! Buena Ronda! Anyway, sa alas 5:47 aton karon nga oras. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa mga buy-bust operations, no, aton nga mga kapulisan, may mga negatibo gid nga comment, no? Oo, si kuan, si classmate ag batchmate man, no? Naya karang Archie Carmona Gregorio, mga kasimanwa. May he rest in peace. Akon nga classmate during my high school days, no? Anyways, kon san-o galing karon, ma-chat lang gani ako kimo, ha? Paring Griggy, kon anano rong iba pa nga mga pwede nga kuan, nga obrahon, no? Kon san-o imaw iuli, et cetera, et cetera, no? Ma-private message galing ako kimo. Buena Ronda! Buena Ronda! Kamo na lang, sagi kamo, laygay lang man akon ngara. Sagi kamo amulit it inyo nga mga comment sa social media nga wa man kamo't basihan. Kon may basihan kamo, didto na daehan ninyo sa korte nga ginatawag, no? Maybe iba kara, suno sa mga pulis man naton nga istorya, mga pamilya man mana't mga nadadakpan. Buena Ronda! Buena Ronda! Na. Inyo na ta karon, go ahead. Wa man ta't makabuoe kinyo karon. Mga body cam concern ngaron, no? Hambae ko ngani, wa ta kunta nagaabot sa punto nga mga duyon kon wa ta naga-engage. Buena Ronda! Buena Ronda! Halimbawa, idto sa Isla it Boracay, ginahalimbawa ta lang baea. Ma-operate abi mana taga-Regional Drug Enforcement Unit sa isla pa it Boracay, no? Kon gusto mo lang man baea nga ilumural ag usuyan mo it basta ulang nga ikahambae, mga kasimanwa. Una gid lat aron. Buena Ronda! Buena Ronda! So far, wa pa man it nakasabat sa aton nga pangutana. Kon halimbawa, ikaw gin-buy-bust ka, nagapati ro imo nga pamilya nga ikaw gintamnan, ginpasibangdan ka. Hay ro pangutana sunod hay, sin-o gid ikaw nga personalon ka it mga pulis? Ano ro mabuoe kimo? Ha? Mana hay, manugtaho ba lang mana ron imaw, anda pa ta mana nga gintamnan. Istorya man lang kita, ha? Para somehow mag-eapad-eapad man atong piniino. Anano ro mabuoe? Kunta kon mga minatuod, halimbawa nga naga-drawing man lang ro mga kapulisan ta. Pagusto-gusto man lang, wa eon it ginatawag nga pag-apply sa korte it warrant nga ginatawag, permiso nga imaw hay imo nga ipaidaeom sa buy-bust operation. Kunta unahon, ubuson ninyo lang pag-buy-bust it pinaumang. Kon nagapati kamo nga pinaumang mat-a ana, inyo ta ron. Hay kunta lang baea, kat mga maoy ngara ho. Buena Ronda! Buena Ronda! Kapin pa ruyon ngaron, yung mga nagamahilig magpinaeupok, no? Abi buligi ninyo na lang kapulisan ta, ituro ninyo. Kon halimbawa, drawing man lang para kinyo ro mga ginakasa ngara nga mga buy-bust operations. Or inyo nga mga pamilya karon o kamo nga nagapamati, abi halimbawa, may miyembro kamo't pamilya nga indi gihapon ninyo madaea sa laygay, indi gihapon ninyo madaea sa nayang, warning nga literal, hay mas mayad ta karon nga nayang, itimbre nyo na lang sa mga pulis. Buena Ronda! Buena Ronda! Okay. Pero mga reactions dayon, wawaw, singgit. Pero pag nagtahaw eon, nagapanumdom man dayon. Nagasugid man dayon sa mga pulis. Nano abi man na, sir, hay ginhinambaean man namon don, hay wa man gapamati ay. Hay, una man lang gali, ah. Buena Ronda! Buena Ronda! Sin-o baga ro imo dayon nga apinan, although may naghambae man nga blood is thicker than water, pero kon do blood ngaron hay magalason sa imo nga pamilya, sa ulihi, kon maglala, mga sabog man na ngara nga wa man kita gahambae nga kon siin nga lugar, mga balita man baga. Even may mga ginaobrahan karon it mga kasaysayan, wa eang gina-disclose ro mga minatuod nga pangaean. No, mangursunada, bun-on, barilon. Gaagi nga mga daeaga, babayi, ginanerbyos, ay una ruyon ngaron nga tawo, halimbawa, nga ginapatihan nga sabog. No. Hay, kon ginaobra man ta it aton nga mga sari-sari nga agency it aton nga gobyerno ro anda nga trabaho, ay go ahead. Kon suportahan ta kon may inugsuporta. Pero again, kon halimbawa, wa ka't imo ga-engage karon, wa gid ikaw problema. May abogado man nga mga maabtik. Actually, may mga sa arapatas nga pagtalakay, may mga ano man, may mga buy-bust operations man, mga kasimanwa, nga nadi-dismiss rong kaso, ah. Buena Ronda! Buena Ronda! Dahil ngani nga may justice system nga ginatawag, di ba? May justice system nga ginatawag. Mas mayad pa karon nga naghipos ka, halimbawa, idto mo sa korte daehon imo nga pagsukoe sa kinamatarong it imo nga pamilya, et cetera, and et cetera. Ay makatabilas ka pa kon amat karon kon nano ro imo nga ginahambae. No? Kon may ina man nga nagapamati man karon, nagangirit-ngirit nga nagahambae abi sa anang sarili, hi, hi, hi. Wa sanda kasayod, may akon pa iya, bahala kamo una. Kibot man lang kamo karon kon kamo rong masunod. May nagahambae man iya, man sige't amana baga sanda karon gabuoe ay. Kunta, dato't amana nga mga maeagko ro andang dakpon. Hay, antigo ka ko imong ginahambae ngaron? Buena Ronda! Buena Ronda! Indi man pwede nga makabati ka't pangaean, o to si Nayang, churba ek-ek, hay abo nga nagasugid. Pilang bilog baga ro abo gid ngaron, by the way? Speaking of abo, pilang bilog ron? Ro abo ngaron nga term, ro figure ngaron is somehow nakakakonbinsi sa aton nga mga otoridad, sa ahensya ta't gobyerno nga patihan. Kon amat katon hay bukon man kita't masyado gid baga nga logical aton nga piniino. Basta lang kita nga magpati, basta pabor ngani katon, pati kita. Ba? Hay, abo man nga gahambae, pilang bilog ron? Abo man nga gahambae nga duyon man ngaron nga tawo di nanang ginabue-an, hay alinon mo ron, sudlon mo ana nga panimaeay? Buena Ronda! Buena Ronda! Basta lang kamo makawakae, pinaumang kamo't sugid. Buena Ronda! Buena Ronda! Oh, may process ta karon nga tama, mga kasimanwa, bukon it hambae nga pagkabati mo, "Ay, gali, ay, doon ay, ginaaresto ta ikaw. David Alboy, nagdon!" Garna! Alas 5:55 aton karon nga oras, mga kasimanwa, dikara lang gid hasta anay aton nga pag-ililiba paagi sa palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, certified, always, again, nagapamati, nagapati ag padayon nga nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo, inyo nga pangga station. Thank you so much gid. Buena Ronda! Buena Ronda! Indi kita magkalipat magpasalamat sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton ag pagabatunon pa halin sa mahal nga Dios. Kabay unta nga raya kara nga mga blessings maga-remind katon as always na walang taong nabubuhay para sa sarili lamang. Ag kabay literally nga maging blessing man naton sa kita sa iba. Partner naton sa field kaina, kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar. Literal man kita nga magaronda sa palibot with kasimanwang Jerome Lastimosa. Partner naton technical, kasimanwang Earl John Tanafuerte, sa pag-supervise tanan it amon karon nga officer in charge, kasimanwang Jopel Perucho Magpusaw. Overall supervision man tana it amon sa gihapon nga CEO o kon Chief Executive Officer, and at the same time, our KBP Aklan Chairman, kasimanwang Apol Zaraspe III. Para sa patas ag may tagipusuon nga pagpanerbisyo publiko, ako si kasimanwang Malbert Dalida, number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Buena Ronda! Buena!